Mariya Çerneva 40 yıldan zeedä terbiä eder uşakları muzıkayı sevmää hem muzıka instrumentlerindä oynamaa. Bu zanaata onun canı tutuşuktu taa küçüklüündän. Düş güdärdi dirijor olmaa, bobasına benzemää. Hep koyardım tölä te, vardı semiçka sapları. Koyardım, onnar bana nesä, sansın, ani nasıl pult. Da hep dirijirovat edärdim. Ama papa o kadar çok beenärdi muzıkanı, ani bizi hepsimiz verdi muzıkalnıya. Benim batimi dä, kardaşlarım da, hepsimiz. Biz beş uşakız, benim var bir kakum, üç tä kardaşım var. Hepsimiz muzıkalnıy şkolaya gezdik. Muzıka şkolasını Mariya Çerneva başardı akordeon uurunda. Bundan sora incä zanaat institutunda fleyta uurunu başarêr. Mama därdi: «Ne duracan, kızım, git üürenmää». O zaman pek geçärdi te bu dikmää. Dikmää olsun, bu maşinopis te, Bolgradta üürenärdim orada. Bir gün geçeyim muzıkalnıy şkolanın yanında, gidärdim üürenmää orayı. Bilmeerim, bana ölä gözüktü, a kim biler, neçin öläydi. Büyük bukvalarlan te fleyta yazılı. Bän srazu girdim, buldum o prepodavateli, üürediciyi. Deer, bän kendim çalêrım trubada, bän seni var nicä göstereyim sana, nasıl üüreni, bän bilerim onu, ama, deer, lääzım bulaysın instrument. Benim çok kısmetim vardı uçitelilärä pek. İnstitutu başardıktan sora Mariya İliniçna geeri ana tarafına işä döndü. O zamandan beeri muzıkacılıklan zanaatlanêr. Bän bu erdä pek kısmetliyim, neçin ani bän pek çok beenerim işimi. Pek. Bän her kerä gelim avezli. Nasıl da yorulmayım, nasıl da aar olmasın. Neçin ani iştä var türlü-türlü. Ama bir sekund da, bir gün dä bän pişman olmadım. Bu, nasıl deerlär ruslar, существо моё. 2015-ci yıldan beeri Mariya Çerneva Valkaneş kasabasının muzıka şkolasının öndercisi olarak işleer. Başarılı hem faydalı iş için kabletti Gagauziyanın şannı kultura izmetçisi adını hem «Maestro în Artă» ödülünü. Alöna Terzi, Leonid Arfanos, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.